Der Kölsche un die Weihnachtszigg. Gerücht oder Tatsache? Der Kölsche, jo, un dat steiht fess, es einfach su, su wie hä es. Wann hä der Fastelovend fiert, es et nit god, wann mer en stürt. Doröm nit jede hä god ligge kann, en unserem Fall der Weihnachtsmann. Denn em Grunde mag hä Weihnachte nit, weil dat nor singe Fastelovend ungerbrich. Dat hät doch su schön aangefange. Nohm Heumarkt sin mer all gegange, met Trumm un Tröte, kölsche Tön. Wat wor et Levve doch esu schön. Am 11.11. ging et loss. Öm 11:11 Uhr ging av die Poss. Die Kneipe voll met all de Jecke, die met Musik durch de Stroße trecke. Un plötzlich widder zack un aus, vörbei met Fiere, jetz es Paus. Do, wo gester noch et Trömmelche ging, steiht hügg en Glühweinbud am Ring. Dat Fiere he en Kneipe un Stroße hät och sing Spure hingerlooße. Müll un Fläsche lige üvverall, dat muss sich ändere, op jeden Fall. Denn natörlich hät der Kölsche och gesinn, wat su passeet drömeröm. Feuerwehr un Polizei wore met Großaufgebot dobei. Han ganz vill Minsche aangetroffe, laut un schrill, total besoffe. Manche Kölner, Touris un Lück us anderem Lande han dat Fess irgendwie völlig falsch verstande. Doch zom Thema nun zoröck, der Kölsche un die Weihnachtszigg. Wie gesaht, die Zeit, die mag hä nit, weil die singe Fastelovend ungerbrich. Ävver ich denke, ich han rääch, ens Paus ze maache, es nit schlääch. Die Pappnas, Trumm op Sigg ens däue un sich am Weihnachtsglanz erfreue. Met der Famillich schön zesamme nohm Esse en der Dom gegange oder gemütlich zo Hus es och nit verkeht, wann alles för paar Dag ens jet ruhiger weed. Loot üch sage, ehr kölsche Jecke, bal künnt ehr och widder met der Trumm losstrecke. Doch bes dohin regeet bei uns jetz he et himmlische Weihnachtsfestkomitee. Och wann för der Kölsche et Fastelovendsfess et schönste un et größte es, nor Singe un kölsche Tön em Kopp, die Trumm am leevste et ganze Johr geklopp, gläuv ich, dat hä och Weihnachte mag met Christkind, Klöß un Hellige Naach. Denn der Kölsche hät Hätz, jo, un dat steiht fess, hä es einfach su, su wie hä es.